Hello. Moilan te iyan amei angpu salam, yelakpa china tamnang. Anio, hatüo video te teman aoheo skip ne yemengpe, yong meiye, iwang mepu akem ngoiye leilak jingne ngangkei she hatüo i tamnang. Ani hatüowa, 1954, 28 October nyih teman Totok Chingha second baptism epu ngohnang, amen epu shoti. Sha iphei jamshe bapti yangpulan-a, kahtoknyu pu yan shoyange, sha iman iyan me kahta lem ngohnang, iman lem ngohpu yo me. Sha tenyih tao iphei hao-a, hüke üjeng ha ngao-a, hüke video lingpu ngohnang. Anio, shao, ngoiklak nyih hei hipak jingne, i jingne. Iyan jelao shangshaopu. Moheman tamsih she, moilan-e, hatüo video te leipulan, ngepulan moilan-e. Iyan jingne-o yoppu me, taijam me ngohkei she hatüo ngao wangne i tamnang. Teke mani, nangjim yangting pong ma. Yangtüo nga angpu ütha nangjim hiyan me mitoi lim nangpu, üpa yalep, üpa tongmei, nang. Nangjim lim. Teke ma, yangtüo-o, üpu yalam li-e ku hiyanpu ke nangjim yok hiyanpu. Teke nangjim yokpa-o ke tam ushu nang. Thingpu shi. Ai, ye li than pei sha ki ko e ke jiok. Mala le manga helang te a. Ütha hiyan mo manga helang. Hapa ka ang. Awe, mongjang me meng yu shipu ütha, meiman yu ka tong. Ta e phonga te ko. Ta e phonga te, ütha chinyi te lempe mong ma, nang yanglao, nang yangting lak tepe yanglao pelim kai le. Ütha pelim kai le langkapa te, nang ütha nang pheinao lim te, mongmeipe nang hu lim te, moseman ka, jeme, yepan tamwei nang yahpa, tholam yanglam me, himei teangpa, yeleipa ka lili hitam ka hu. Hoi te a. Ütha, jem ka te. Ho ka bo ka. Ütha jeji pan tang ta. Üju jem le ka. Nang, nangjim. Ütha chinyi üting ha, pheinao lim ke jim hale. Yamei yak jaope ke jim hale, hiwa yangpeipa dam ma. Pulim nangjim ma. Inglang kao pa nyah ngohpu jimei pi ta. Tholam yanglam yah ko mei nang pi a. Te nangjim me yah yah, ha yah ko meilak ang te nangjim me yah yah. Anglang kao te ke jim me yele hiwa ha pai pi a wa. Tamwei ke jim te ütha chinyi ya yamei yak jao ngoh ke ngaipe yengan ya. Tepa te ya, nang, ye engpa, ke jim te nang hu lim te, meipa moseman ke yanglak ka. Yepa, chinyi ünyi lili ko nang lili ko ye, ha ünyi video a ngoh ei. Ünyi moseman ka ngoh ei. Ka a ham ütha, ham ka pa ya ei she. Ya ang ei. Ya ang ei. Ai. Hema ka pa ka ye. Hiwang ma kangpula liphong jampa ni tinghuan tingnyu meting. Lai ya ta, jai ting ting ha me, hayang yanglam ya ka. Hayang yanglam tuan ka te ko, long ang ei te wi, nang mei te hak. Peme, nao lim ke jim, shinga she yok, tingpu. Yo li tan ya ta, ütha ke jim mitoi lim o topu. Shoti yalam ni tongmei hami lim topu. Ütha ke jim lim me, upu pu me tong kai jihen. Hayang ya hu, hapa ha, te kao me. E je ko jin, wang yong, wang ya. Nyeilang me pa, tinglim me lanyo ke nyeilang te timpu. Hele timpu me, pintik ke jim me to ke pintik ngohpu. Pintik ke, hami pan kon me aoshen nga ngohpa, liktu ang pa yan tong tung hapa te talang ke umi ngoh ei. Te, ai, nga wa talang ke peli ngoh ei ang te. Pintik, phong ya palak ya lak. Juk katok me nyan lak. Hami pan kon aoshen nga te, yan tong tung hap ko, ma hama aoshen peli ngoh ei shi te. Khang ne palak hok. Ko ye me tinglim te wak lak ka wa lakpu. Ta. Ije ko jin ka ha. Yang te ting pa ka ha. Lak ka ma, ke jim te nyao pa ka. Ko, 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 ho, ngo. Putam so, titi so, manuki cho, cho, ho, nyo. Motina to, motina to, ho, motina no. Suli o, suli a, ho, suli, tilakuli. E, y, u, o. Hala nyo, wa. Minung ba chi hin. Jim, te, wa. Nyai wang ba to, hang de ko la ya. Hak ka dim da hala nyo ko tong. Ai, apa. Nang hala kin nang bo mai lo. Hawa akhom ya da. Akhom ya bo hik ba ya. Hik ba ya ya da. Konyak ta pha. Au kyang ka mi ya, mi ya. Nyai wang na si lip pang nya ka de ya. Akhom ya. Yawa, nyai liang ang bo, mon ban phang no, mon ban phang mo, ada walu do. Aja walu ting nang ko ham bo. Sa yong kan de, sim ke, sim lo ni ling be ko nya. Jam bang nang ko ham bo. Ada ba, sa bo a, phai nang nangjim ya hu a. Au khai, man hai. Moseman ta hai. Ta phai nang nangjim lan be, tau be. Thank you. Mai na nong mongmeipe. Hala na ka ba de bu. Ani yelakpa thank you. Moilan ne hatüo video nge ya. Moilan ne comments, like and subscribe ne mengkei she hatüo yelakpa i tamnang. Anio, sha ipu, imane. Christianity yahpu hei education kahtoknyu sengamanpu kunjong malam yah wangpu hatüo ngao ipu ngohnang. Ani sha awana iphei jamshepu puyonglan, puyomlan. Mei yang aye tao kelak kahtoknyu me ching fi me ching lep ipu me. Tao khai puyomlan jingne. Sha hatüo video mengepu, ani sha ipu imalem. Yelakpa Kahwang a. Iyan jelao anglak jingne, iyan mei anglak jingne. Moilan ne yoppu me jam kayo she hatüo ngao yelakpa i tamnang. Thank you, family members.